मूली पड़हा लोहरदगा ता दीवान श्री संजीव भगत ता नौरपुर ट्रस्ट ता चेयरपर्सन हूँ एकदस अक्कुन ईस ही अंडर नू 6-7 गो स्कूल चलरआ लगी रे सामाजिक तौर तुरु। और इसन हूँ आज गुमला जिला नू हूँ पहल नन्ना गही चिहुट नन्ना लक्कदस बरने वाला समय तुरु। एन आसिन आमंत्रित नन्दन का आस बरअस की इसन कत्थन चिओस। इन्नन्ता भिखराम बाबस गही जनम उल्ला नू जुटरका समाज ता तमाम पदाधिकारीगण, संगे संगे ई पद्दा ता अगल बगल ता अयंग बंग, छोटे छोटे नन्ना मुन्ना ख़द्दर, इन्द्रिम बाना ती मुन्ध सौंसे जिया ती होरमारिन जय धरम, जय धरम, जय धरम। इन्ना गही दव उल्ला नू पड़हा गही बाना चाहिए। आ बेड़न ती बाबा भिखराम भगत, बाबा रति भगत, बाबा रामकुजुर भगत, बाबा तेज बहादुर भगत, आर गही कर कमलो ती कुड़ू क्षेत्र गही टिक्को अड्डा ती ओरे मंजका ईद उलगुलान पूरा कुँड़ुख़ राजी नू दव ले करआ लगिया। अरा इदिन नम्है कुँड़ुख़र गही ओन्टे ताकत, ओन्टे भरोसा ही। नमन होरमारिन अख़ना रई कि पड़हा गही बिना नम्है अस्तित्व बेद्दोर अन्नु हूँ मा ख़क्खरो। पड़हा गही नियम कानून ती एम होरमा चलरतम। नम्है बेंजा मनी, नम्है जनम करम, हुरमी चीज पड़हा गही नियम कुरुम मनी। लेकिन अक्कु गही बेड़ा नू पड़हा आदर नन्ना कम नंजका चिचका रअनर, निरादर नन्ना सोर नंजका चिचका रअनर। लेकिन एंगा दव लग्गी, खुशी लग्गी, कि पड़हा लेखा मजबूत चीज कभी मुंजरने वाला मल्ला, लेकिन कहीं ना कहीं ओन्टे षड्यंत्र गही जाल नू एम होरमा फसरका रअदम। एन तेंगा बेद्ददन एंग्है विचार, एंग्है खोक कि ई पड़हन फिर ती पुनर्गठन एकासे नना ओंगोम, एकासे मजबूत नना ओंगोम, एन्ने लेखा ओन्टे विचार ननर की समाज गही अंगड़े प्रयास नना लक्कदम, एन तेंगा बेद्ददन। इसलिए कि पड़हा अखड़ा गही बिना पड़हा गही कल्पना मल नन्ना चाहिए। धूमकुड़िया गही बिना पड़हा गही कल्पना मल नन्ना चाहिए। पड़हा पड़हा गा बादम, लेकिन अदी गही जे अनुषंगी इकाई अखड़ा, अखड़ा गिनती मल नन्दम। धूमकुड़ियन मोधरकम केरकम, तो पड़हा भेर बाना ती पड़हा मा मनो, एन्ने लेखा एंगा लग्गी जिया नू। औंगे होरमा अगुवा गर इसन राजी ती बरचका रअनर और पूरा राजी बेल नम्है मझी नू रअदस, संगे संगे नम्है राजी पड़हा गही पदाधिकारी गर रअनर, होरमर ती एंगा अर्जी रई कि जे लेखा पड़हा गही नामे नीम सौंसे राजी नू नना लक्कदर, अन्ने लेखम नम्है अखड़ा गही हूँ गिनती मन्ना चाहिए। ओन्टे ओन्टे अखड़ा गही गिनती नना, निश्चित कत्था रई, नम्है समाज कभी मल बिड़दो मनो। और आ अखड़ा गही संगे नम्है धूमकुड़िया मन्ना अति चाड़ रई, इसलिए का जे धूमकुड़िया मुंजरना चड्डे अक्कु एरो नेम कि नम्है ख़द्द ख़र्रर गे जे संस्कार ख़क्खरना रहचा आ संस्कार मल ख़क्खरर की नन्नर गही संस्कारन एम होआ लक्कदम। एन तेंगा बेद्ददन तनीको एंग्है अनुभव कि जैसे नम्है पुरखर अपन पद्दा नू ओन्टे अखड़ा जरूर उइयालियर और अखड़ा गही संगे ओन्टे धूमकुड़िया रआलिया, अइय्या पेल्लो एड़पा जोंख़ एड़पा रआलिया, अइय्या नम्है संस्कार, जे भी संस्कार गही जरूरत रहचा, हुरमी चीज असन चिआ लगियर। लेकिन अक्कुन एन्देर मनी, एन तेंगा बेद्ददन, अक्कुन नम्है ख़द्दर तनिकुन 5-6 साल मनी और लूर कुड़िया चला कानर, स्कूल चला कानर, लेकिन तेंगा बेद्ददन एंग्है सौंसे जिया ती जे अनुभव नंजका कत्था कि असन स्कूल गा कानर, दौ कत्था, पढ़ा लिखा, कोहाँ कोहाँ ओहदा नू कला, लेकिन अपन संस्कार मल्ला मना रई। अक्कुन एन्देर मनी तेंगदन, जैसे सरकारी लूर कुड़िया नू केरर, असन हिंदी, इंग्लिश, गणित हुरमी सिखर केरर, लेकिन संगे संगे एन्देर मनी तंगआ संस्कार, अपन भाखा, अपन बोली, अपन रीति रिवाज, रंग रूप आर गे मल ख़क्खरई। औंगे एन्देर मनी एन तेंगा बेद्ददन निम्है मझी नू कि प्राइवेट लूर कुड़िया इसन एरोर तो नमा गे दू तरह की प्राइवेट लूर कुड़िया एरा गे ख़क्खरई। पहला नम्है ईसाई भइयोर गही, दूसरा नम्है हिंदू भइयोर गही। आर गही लूर कुड़िया नू जब नम्है ख़द्दर कानर तो असन एन्देर मनी अदिन एरके नीम। संस्कार गही कत्था एन बाचकन, असन जब ईसाई भइयोर गही लूर कुड़िया नू अगर नम्है ख़द्दर कानर तो नीम एरोर असन एन्देर मनी, हिंदी, इंग्लिश, गणित तो पढ़नर दिम, लेकिन संगे संगे आर गही संस्कार हूँ पढ़अर की बरनर। आर लेखा तना पुंदना सुरु नन्नर, आर लेखा ओन्ना मोख़ना सुरु नन्नर चिनर, आर गही परब त्योहार बढ़िया लग्गी, दौ लग्गी आर गे, और तो और ओन्टे कत्था तेंगा बेद्ददन, नम्है ख़द्दर कोहाँ कोहाँ आर गही धर्म पहचान अत्तर की नम्है एड़पा बली नू कोरओर उरखोर, आर गे कोई लाज लज्जे मल लग्गी। इसलिए कि आर संस्कार ती संस्कारित मनर कानर और नम्है अपन संस्कार आर गे ख़क्खरा मा ख़क्खरई, औंगे आर गही चीज दिम आर गे दौ लग्गी। अन्ने लेखा हिंदू भइयोर गही लूर कुड़िया नू कालोर, असन हूँ कालोर तो आर गही लूर कुड़िया नू एरोर आर गही धरम करम गही जे भी चीज, हुरमी चीज असन पढ़ाई मनी। तो एन बआ बेद्दन नम्है समाज ता अयंग बंग भाई बगरेन, धर्म अगुवा बगरेन, कि अगर नम्है समाजन बछाबाना रई तो नम्है अपन संस्कार चिअना मनो, अपन भाखा चिअना मनो, अपन संस्कृति नलना बेचना तोकना पाड़ना सिखबाना मनो, तब कहीं जाके नम्है समाज बछरआ ओंगी। और एन्ने लेखा कत्था रई कि अक्कु गही वर्तमान आधुनिक दुनिया नू पढ़बाना हूँ जरूरत रई। जब तक शिक्षा मल चिओर आर आगे मल अख़ोर दुनियादारिन और नौकरी पेशा नू मल कालोर। औंगे आद हूँ जरूरी रई। अन्ने बअना रई कि पढ़ताना हूँ जरूरत रई, लेकिन संगे संगे संस्कार हूँ चिअना जरूरत रई। औंगे पहला मला चीज नन्ना रई कि अपन एड़पा नू संस्कार चिअना गही पहला चिहुट नने और संगे संगे अगुवा भाईयोरिन बआ बेद्दन कि अन्ने लेखा लूर कुड़िया नमा पैदा नन्ना चाहिए, अन्ने लेखा धूम कुड़िया पैदा नन्ना चाहिए कि असन नम्है ख़द्दर पढ़ा लिखा ओंगनर और असन कालर की आधुनिक शिक्षा प्रणाली हूँ पढ़ओर और हूँ अदिन हूँ बचओर संगे संगे नम्है अपन नेग चालो, नम्है नलना बेचना तोकना पाड़ना खेल दम्मा हुरमी चीज गही आर गे शिक्षा ख़क्खरना चाहिए। एन्ने लेखा घोख उइयर की अक्कु नौ रुपया प्रति की अंगड़े अड्डा अड्डा नू धूम कुड़िया स्थापित नना लगिकदम। एन्ने लेखा अभियान नू उल्ला माख़ा ननते ननते हुए अक्कु निम्है मझी नू हूँ बरचकदन। इस्ता जे भी पद्धारी गर रअनर आर ती लगातार संपर्क नू रअदन। औंगे निमन बआ बेद्दन एन कि अगर नम्है ख़द्दारिन नम्है संगे पूरा जिनगी फेर उजताना रई, तो नम्है अपन संस्कार चिअना मनो। अन्यथा नन्नर गही संस्कार होअर की बरनर और अक्कु बअनर नमन अयो बाबा, अयो तो नी जानिसला, बाबा तो नी जानिसला, बअना सुरु नन्नर चिअनर। इसलिए कि आर जे सिखरअर की बरचकर रअनर सही नू अयो बाबर बलनर। और अयो बाबर गही चीज आर सिखरआ मा सिखरकर रअनर, तो दोनों नू तालमेल मल मनी। अयंग बयंग गही विचारधारा ओन्तारा और ख़द्द ख़र्रर गही विचारधारा ओन्तारा। तो एन्ने लेखा समाज एकासे जुटरो? जब एड़पा मल जुटरी तो समाज एकासे जुटरो? औंगे एड़पा जुटबाना पहला जरूरत रई। एड़पा जुटबआ गे दोनों ही संस्कार ओन्टे मनना चाहिए, तब कहीं जाके आर गही समाज जुटरो। एड़पा जुटरो, समाज जुटरो तो संसार जुटरो। जरूर कुँड़ुख़ राजी ठीक मनो, लेकिन नम्है पड़हा धूम कुड़िया अखड़ा इदिन नमा इंताना मनो, ठीक ठाक नन्ना मनो। अयंग बंग निमन ती अर्जी नन्दन। नीन एंग्है कत्थन बुझुरादर मला? बुझुरादर का मला? तो एन्ने लेखा, जे लेखा नम्है समाज नू पड़हा गही झंडा पंडरू एथरा लगी रई, अदी गही हर अखड़ा अखड़ा ती जोड़ना रई और अखड़ा गही संगे धूम कुड़िया मनना जरूरत रई। तो एन बआ बेद्दन, अक्कु गही वर्तमान समय नू धूम कुड़िया अगर अखड़ा अखड़ा नू मल हूँ नना ओंगोम, लेकिन धूम कुड़िया गही संस्कार ख़क्खरना चाहिए। एन्ने चिहुट ननर की ई मझी नू नम्है, एन कत्था बीजा लगिकदन ताकि बुझरोर और ई पैक नू एकना गही सुरु ननोर। औंगे अंत नू बग्गे मल बओन काहे कि बहुत बग्गे वक्ता रअदर अपन कत्थन बीचकन। अंत नू नम्है भिखराम बाबासिन और ओनहोन याद ननोत। भिखराम बाबा की, भिखराम बाबा की, रत्ती बाबा की, राम कुजूर बाबा की, तेग बहादुर बाबा की, भिखराम बाबा की। अंत नू सौंसे जिया ती जय धर्म। निमन मोड़ा सर। ए सर, तेरा। हाँ। अक्कुन मूली पड़हा लोहरदगा ता संजीव भगत इन्ना बुझाबाचस कि इन्ना नम्है जे हुरमी जे स्ट्रक्चर रई, सामाजिक, धार्मिक, सांस्कृतिक, न्यायिक, तो इन्ना एन्देरगे खतरा लगी रई, इदिगे मूल कारण रई कि नाम अदिन सिखाबआ पोल्ला लक्का रअदत, संस्कार चिआ पोल्ला लक्का रअदत। औंगे गे नाम इन्ना होरमर ती आगू बरचका तो इन्ना तीरा लक्का रअदत। तो कारण तो बुझाबाचस चिच्चस और नाम हूँ बुझचस केरकस इदिन आगे तरा एकासे नाम पहल ननो और पहल नना गे होरमर ओन जुट मनर की साथ चिअना लग्गो। तो एन आसिन बहुत बहुत धन्यवाद चिदन। अक्कुन एन पादा पड़हा झारखंड ता दीवान विश्वनाथ उराँव आमंत्रित नन्दन।